Check for lost property. Okay. Next stop, Jack Kane Centre. Next stop, Hay Avenue. Next stop, Wauchope Road. Next stop, Saint Teresa Church.